sayang, Inces sekarang ko ado di Tirtasari. Ah, Tirtasari Sonsang yo, Kakak, yo. Di Tilatang Kamang. Ah, di mano lagi, Mak sayang? Ah, di siko ko lah banyak di stadion ko, ko lah di stadion ko, tampek foto-foto. Jadi kakak-kakak yang hobi-hobi foto, samo Inces hobi-hobi foto, kito bisa, Kakak, di siko sadoalahnyo. Ah, ko keluarga Inces dari Pekanbaru, cantik, Keke namonyo, Kakak sayang. Ah, gelo Keke sayang. Ah, nanti Om Facebook di YouTube ya. Panggil Inces dulu. Inces dulu. Ces. Eh, Ces. Anak kecil aja tahu sama Inces. Ai, lalah malu Inces ya. Ah, ko, ah, ko manganyo ko. Ko manganyo ko. Ah, terciduk, manganyo ko. Manganyo ko, mati karancan, urang bakarajo nyo sudah duduak-duduak, mati karancan, disiksanyo Inces bajalan. Ah, kalau di stadion lo tampek foto-foto. Inces lah panuah tadi foto-foto. Sayang cinto Inces. Di siko Inces welcome. Alhamdulillah masyarakatnya sangat ramah dengan kedatangan Inces di siko, Inces lah minta izin lo tadi ya. Dan untuak dunsanak mungkin yang jalan-jalan ke Kota Bukittinggi, ke Sumatera Barat, jan lupo singgah ka siko ko, ka Tirtasari. Tirtasari Sonsang di Tilatang Kamang. Balik lagi cari dunsanak Inces, jalan balik apa? Jalan-jalan Inces, disiksanyo Inces berjalan-jalan hari Minggu. Ah, ko Inces sayang, Inces bikin, Inces hari ko ndak bikin video dah, Inces bikin vlog kerja, pergi jalan-jalan bersama keluarga besar Inces Cipeh Muncik. Caliak si Muncik, ah, mati karancaan sajo. Lah lelah disiksanyo Inces bajalan dari tadi, mana disiksa, lah lelah lah ko minta dipijit kaki Inces kawan. Kaki, dunsanak Inces, ah, cantik kan, cantik. Cantik sayang, pemandangan luar biasa. Pemandangan luar biasa, dunsanak-sanak Inces. Jadi untuak dunsanak-sanak Inces, yuk kamu mau jalan-jalan, yuk datang-datang ke sini sayang, cantik. Jangan lupo di-subscribe, di-subscribe channel YouTube Inces Cipeh Muncik, Kak sayang. Di-subscribe channel kami, lelah hati ini gitu. Kusut-kusut bantuak kami. Ah, so sweet, so sweet bantuak kami ya. Lah so sweet bantuak kami. Jadi untuak dunsanak-sanak Inces, jangan lupo di-subscribe. Hari ko Inces apa, Bang? Pokoknya banyak makanan. Oh, banyak di siko makanan sayang. Ah, Inces banget. Inces banget. Banyak makanan di siko sayang. Ah, tu makanan di siko. Nah, tu makanan di siko, Kak sayang, ko makanan di siko. Jadi kakak-kakak Inces, dunsanak-sanak Inces mungkin yang datang ka, a namonyo ko, Ka Tirtasari. Tirtasari di Tilatang Kamang. Di Sonsang, Bukit Sonsang. Iya, di Bukik Sonsang, Kak sayang manjo, cantik, cantik, cantik banget. Ah, ini ya keluarga besar dari Inces Cipeh, lah sibuk, anak sibuk jo apaknyo. Ah, amak sibuk jo anaknyo. Kami nan jomblo bajalan surang. Kami nan jomblo bajalan surang sayang, di siko banyak hidangan-hidangan manjo, sayang cinto Inces. Ah, tu lah tibo litak pari kami lai. Litak pari kami tu kami singgah tampek sia lah tu. Ah, karupuak kuah Uni Yeni. Ah, di tampek karupuak kuah Uni Yeni manjo. Assalamualaikum, Uni. Wah, uninyo sayang manjo, cantik, yang jualannyo cantik. Ah, jadi kalau mamang ka kamari jalan-jalan batamulah jo Uni Yeni kan. Dia sampai elok bana uni ko. Ino duduak dakek uni tu. Inces duduak dakek uni tu lah sayang. Ah, ko, jadi ko Inces ko makan karupuak kuah. Maklum lah kan, Inces ko cangok. Jadi ya seperti itu. Uninyo rancak lah, ndeh. Uninyo elok, uninyo elok, sayang. Jadi dunsanak-sanak Inces yang jalan ka Tirtasari ko akan ketemu samo uni ko nanti, Uni, yo. Uni siko setiap hari, Uni? Iyo. Oh, satiok hari uni tu. Hai, hai dulu, Uni. Kecek dulu, jan lupo di-subscribe, yo. Subscribe. Ya, yo, jangan lupo di-subscribe, yo. Cantik uninyo. Subscribe. Ha, jangan lupo di-subscribe nyo, Ni. Sanang ati Inces, bana elok-elok urang di siko, Kak sayang, di-welcome Inces datang di siko, bana sanang ati Inces. Apa? Ko nyo karupuak minyo tu, Kak sayang, terkenal kayaknyo. Sungkahkan dulu ya. Ado pensi bagai ya? Apa tanggung Inces? Ado karupuak kuah. Ado pensi. Bukan saketek lamak pensi uni tu. Itu hasil tangan dari Uni. Kerang, ini. Kerang bahasa Indonesia. Kerang bahasa Indonesia. Kalau Inces kayak pensi namanya, dunsanak Inces. Bana lamak, dunsanak, aku nama tu uninyo cantik, ndeh, lala cantik uninyo yo. Ditunggu beko video ni di YouTube yo, Uni, yo. Kami buliah kami share ka YouTube kami, Ni? Ah, buliah, kami lah minta izin lah, kami lah minta izin. Buliah video Uni tu di-share-share manjo. Kok kada uni tu cacaliakan duluan, cacaliakan dulu kada uni tu. Tu uni tu sayang muncik. Lamak bana. Lamak bana. Jadi kalau dunsanak siko akan ketemu dengan uni ko nanti ya sayang ya. Makan, makan yo. Oh, ndak ado lawannyo deh. Emang ado kon balado bagai. Ah, siko aja lah karajo Inces, Inces mah putar-putar, salah tara gilo Inces. Ah, urang, ah, itunyo urang ka bakarajo, urang bakarajo nyo duduak-duduak. Sampai si Muncik yang Inces bawa. Jadi, untuak dunsanak-dunsanak Inces di mano pun barado, jan lupo di-subscribe. Di-subscribe, karena lonceng, aktifkan loncengnya, Kakak, yo. Karena subscribe itu gratis, sayang, gratis. Nah, ko Inces di Tirtasari manjo, sayang cinto. Jadi, Inces mohon keridoan hati Akak, keikhlasan hati kakak-kakak Inces. Karena mudah-mudahan dengan kehadiran Inces di YouTube kan, ah, Inces model tu, ndak video, Inces pai ramai main hari ko. Assalamualaikum, sayang. Ah, ko ah. Ko nyo sayang, ah, ko nyo. Ah, ko ah. Ko nyo sayang, ah. Selamat datang. Selamat datang di Taman Tirtasari, Sonsang, Tilatang Kamang. Ah, main-mainlah kamari, rancak. Aduh, kan, kalau Inces sabik namo, tapi ko tahan namo tu di sana, terlalu banyak ikannya, sayang. Banyak, danau apo, danau buatan, Mak sayang. Ah, pokoknya itulah, ndak tahu Inces deh. Ah, gadang-gadang ikan, sayang. Raso ka dicokok, tapi ndak buliah, kada berang beko. Ah, ko ndak buliah diambiak doh, banyak untuk hiasan. Nampak ikannyo, Mak? Ah, tu nyo Kak sayang, siko rami, Kakak, rami bana, rami sangaik-sangaik raminyo, Kakak sayang. Yang ka badayuang, ah. Badayuang manjo. Tu, andeh. Inces pengen bana ka situ, pengen bana ka situ, tapi takuik, takuik beko tahampeh Inces. Jadi putri duyung Inces. Ai, bolu urang macam Inces jadi putri duyung kan. Nah, siko rami Kakak sayang, rami lah. Lihat, masyarakat di siko antusias Kakak sayang, rami, sayang manjo, rami, cantik kan. Suasana pun sejuk, damai lah pokoknya. Jadi pokoknya jangan lupo di-subscribe. Kalau Inces kanyang, Inces makan karupuak kuah, Inces lah kanyang, Inces sate, siko tadi. Diagiahnyo kami karupuak tu tadi, elok bana. Kak ini namonyo, Mak, yo? Iyo. Geger lah, Inces. Ah, sanang Inces, Inces di kancah kaperai gitu. Ah, lah, Inces harus pamit. Ah, Inces sampai siko lu, beko. Ah, jan lupo konten-konten Inces yang lain di Inces Cipeh Muncik, Kakak sayang. Mohon Inces keridoan hati Akak, keikhlasan hati. Inces ndak mamaso doh, Kakak sayang. Tapi kalau bisa 10 HP di rumah, 10 subscribe channel Inces sadonyo, yo. Kakak sayang. Gratis, ya. Gratis, aktifkan loncengnya, Kakak, ya. Inces pamit dulu, sayang. Inces mau pergi jalan-jalan manjo dulu, ya kan, sayang. Ditunggukan nanti video-video lain. A namonyo, perjalanan Inces lainnya, ya. Bye-bye, sayang manjo cinto. Dadah, sayang, sayang, sayang. So cantik, Inces, ya.